Joto aini YouTube channel nai tongnai, takhu mkhu hanao phaiyong. Je thing zaga tongnai, Mizoram, Tripura, Assam, India ba India ni phathar tongnai chini Bru jati je thing zaga tongnai no skangther khakchangmo kauma saphi ou. Tini ang joto no bai salai ye khnanai hingmo le, lai thanngnai yo, chini satro keha Gonita Reang bung lekha snungmo wo rang kari mai ya khe ong thanng ye. Joto chini Bru je thing zaga Mizoram tongnai, Assam tongnai, Tripura tongnai je thing zaga tongnai rao no bung nangkhruhma saingmo aini channel dei khe ye bung saingja ha. Abo dei khe no, brouh gbangma tini no rilai ha, aro bai betha tini yo le ang khakchangmo kau sa man se. Bo screen no nrao no phnuh ye tong ou, abo je rinai rao, brao ni mmung ang keha keha khe pore khouhmai ya, si pho no sipaimai ya, are pho brao ni rimo screenshot khe ye ang aro screen no khe tong ou, aro bo nrao ni mmung rao pho je rinai rao. Nrao no bethai khakchangmo nrao rimo le tini bahanao klái baoh ri mphung ya na, jati souhlai baoh ri mphung ya na, mondoli thang baoh ri mphung ya na. Tini nrao rimo le chini Bru, chini Bru jati, chini Bru ni bsayouh hing ye nung nrao ri msong nai. Chini Bru jati ni bsayouh lekha snungmai ya, snungsouhmai nang sto, nouhkhong kamai ya, kamai nang sto hing ye choung ye, nrao le rijam se, are hing ye, bai betha nrao no khakchangmo kauma sa ou, abo dei khe ada le saisa ri ou, ada khe rzaba, ada khe tini saisa rzaba, ada khe group khe ye saisi tham, abo dei khe gbangma ri yamo bai khe ye, taoh wo jobori le bang ya, are hingphi pho samsing sa le tini bung thanngnai gari khorso de joto suhjaimo le tini kaya pho samsing sa le ha ri ye thanng ha, aro bai betha khakchangma suh khe ma tongphi ou. Bodei khe chini Bru nangkhruhlaimo, bodei khe chini Bru jati yo phaing rilaimo le taoh wo se nouhruh nouhruh khe ongsa ye tong bai ye betha khe khaphang jala khe ye ma tong ou. Aro bai ye je bo rinai rao no, nrao no khakchangmo kau betha khe sa ou, nrao no nrao jati ni baoh ye rang mangna thanng yangmo, nrao jati ni baoh ye maya chámo phnuhmo sei bo. Tini chini houhgra zagra officer gbangma kau bai le jati no maya chámo are pho si ya, are pho yak bai le tang ye phnuh ya khe ongnaima gbangma tongmo ni bsero wo. Tini nrao le nrao ni rangkhou poicha no mang ong ya khe ye, riphi bai khakchangma suh khe ma tongphi ou. Aro bai ye ang samchumo le bo se. Tini bo rangkhou poicha rinaima dol wo pho, chánai, chuhnai officer, brouh mannang, brouh mungnang khe ongnai rao slái le, tini chaya chuhya company yo tang tongnai dong ha, para wo gorib khe nouhkhong che khe tongnai rao, brao se rang bangmo sing mai saomo khe nuh ye tong bai ye, brao sahka betha khe khakchangma suh khe ma tongphi ou. Aro bai ye jati no maya chánai le sbo hing sing khe, nung ang se, je mkha rinai rao se, officer rao ya, tini mungnang saohnang rao ya. Je brouh sasaoh ni rangkhou poicha dei dong ha, phaing dei dong ha, jati ni baoh ye khuinai abo se jati no maya chá mi, kau bai mang jati no maya chá mi samo le, maya chá mi ya hing tini yo ang joto no samchu, aro bai ye je nrao rinai rao khakchangmo kauma sa ou. Hing khe, ang tre samchumo kau the, the le, ang bo tola wo link wo account number rao ri ye tong ou, aro bai ye uaingsouh ye nrao tre pho je nangkhruhmani le nangkhruhra di hing ye ma saphi ou. Nrao se nangkhruh ya ha sing khe, tini yo chung joto se nangkhruh ya ha sing khe, bini snungmo betha khe khoukchu ye tong bai ye, taoh wo jom rao wo bsa ha mai ang nrao no thaohsouhmo phnuh nai. Abo suhchouh se ong ye tong bai ye, tini yo nrao uaingsouh ye, chung joto uaingsouh ye taoh ha, nangkhruhlai ra na, taoh sisa phaing thoinglai ra na, je chung rinai le riphi ar pho je ri, chung simo houhgra zagra, sasu khau khau ni tongnai no pho sa ye, bo no nangkhruhnai khe ye pal sainglai ra na hing ye, bo the the ni ma samse, aro bai joto no rinai no khakchang ou, joto nai tong no khakchang ha, Isor joto rinai no sahka asirbad ri tini ong thou.